Fetelayîs de ma meymanîya ma hetê Hinişte, dewanê hetê Hinişte dewam kena. Ma bi xêr nîyajin. Xêr be silam, çimanê mi ser ama, Xizir derd nêdo to. Allah Allah, Allah Allah. Ti girinda apo. Teşekkür ken, Heq razî bo, ez girinda. Heq îşê şima biyaro erê. Heq keder nêdo. Ala bê, ala bê, ala bê xalî. Sıra yana uzak. Nika nîyajin, namê to çik o? Avê namê to pers bikî. Namê mi Cemîla. Cemîla. Namê apê mi çik o? Namê mi Henîf. Henîfî yo. Cemîla ve Henîfî ra yê. Nîyajin ya mi no çik o, guretûn destê xo, no ça o? Xila canê to çi, ez badane ke, mixe kunê ew pîş kenî. Ostay bo badane ke, ay kay ew kenî. Mi xo rê, mixe ardî kunê firçi mirça. Kam kuno pa? Ew zerre de esto, pê esto. Usta esto. He, mixe esto, ya. Ya, pî. Na mixe kuno, kuno dêsa? Ya, ya. Saye. Nêkuno dês ra, kuno firçe ra. Kuye kuno firçe ra. Kuno firçe ra. Nika zerre badane kenê, se kenê? He, zerre badane, zerre badane kenê. Boye kenê pa ya kî kirez? Wow, kirêj o. Kirêj o, salon wow, we ku bi kirêj o. Usta kotî ra sima ardo? Usta dewe ra sima ardo? Nê, nê, Tekma ra o. Îşçî. To de qesî kerdî şima de. Allah Allah. Tekma ra. He. Ma jû. Yakın köylerde. Sağ buraya nîyajin a mi qesey bikero, bas kero, adem to de qesey. He, mi kero. He, na nîyajin a mi rê nas bikerîme. Nîyajin a mi kam a, ça wa, çik a. Ma şarê ma wane, ma ra şima ra yîme, qurbanê to. Goynê ma jî. Programê ma şêr kena. He, wey her wext, her zeman. Ama îta televîzyonê ma îta bozix o, kes ma rê nêvirazeno. Xizir bo kes ma rê. Domonûna to bivatêne, bivatêne, bivirazê. Ey ta doman dûrê, destê domana nêreseno. Burusnê sima bivirazê. Ya de pera ma ew kenî kesan de. Pera rusnenê, ma bê pere nêmanenê. Binê bon de sima apo hurdemena teyna rê? He, ma teyna rê mi, hurdena xo rê teyna rê mi. Sıra ya apê mi na, se? Ya, ez cênîke teyna rê mi. Di tenî pesê ma estê, xo rê qeç kenîme, qatix wenîme. Qatix. Ya. Yanî motay kes nêvênîme. Hamdolsun. Darin, motay zî kes nêvênê, o bes o. Hamdolsun. Ma çê xo ra. Sima oxt ke bî yenê ta tepîya sonê Estemol. Dokuzuncu ay, onuncu ay o de, yani o arada gideriz. Tirkî çin o apo. Dokuzuncu ay se asma çik a. Hot heşt, asma heştine, newine de. E, ha. O sere de şonîme. He, o sere de şonîme. Tirkî zana, ma pers ke. Tirkî zona? Tobe! Haq kena. Xizir. Qeyta nîya jû çekû nêzona. Ya ma al bul xo ra hande ke şêrî pazar yanî, aynî xo rê. Vajîme ke nîyajin ti şîya pazar. Pazarcı uza ro, pazarcı ra se vana? Se vana? Xo rê çî mî cênanî, bir lira, iki lira, üç lira ê zan. Vajîne ez pazarcı ne, ti ama mi ra domatesî cêna, vaze, he, vaze. Fiyatı xo belli, bir lira. Vaze ala. İki lira. Teyze, hoş geldin. Hoş buldum. Nasılsın? İyiyim. Sen niye geldin? Vallahi geliyorum. Vallahi geliyorum. Vallahi geliyorum yani. Ya, ya. Beta, beta nika ez sima ra xatir wazon. Selamê xo burusnê ez şêrî. Selamê mi domana kulîne ra, ayrı ayrı çêneka çar tene ve Heq tey bone. Heq derd bi şima kî nêdone. Layika vay kuan ser de nîyaro, şima kî ser de nîyarone. Îşte selamê mi kulîne ra esto. Der, cîranê, ha. Hîrê tenî layikî, ponc şeş tenî tornê mi estî. Derdê dîne sima nêdo. Ya, kulîna rê selamê mi esto. Aleyküm selam. Domona lewna çima ra. Veyva rê, qica rê, pêrune rê selamê ma esto. Estemolî. Estemolî selamê ma esto. De lewnan sima desta, xatirê sima. Hadi de, xatirê sima.